الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу мени ата юртум, Аллагь рази болсун Багьавутдин гьажиге, тилевюн къабул этип чакъыргъангъа. Иншааллагь, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабларыны гьакъындан, бир асгьабасыны гьакъындан хабарлайым. Бизге уьлгю болагъан кюйде ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабларындан тарбияланып, тарбияланма барыбызгъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Оьзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «أصحابي كالنجوم». Мени асгьабларым кёкдеги юлдузлар йимик деген. «بأيهم اقتديتم اهتديتم». Къайсысын табиъ болсагъыз да, сиз тюз ёлда боларсыз деген. Аллагь буюрса, бугюнгю биз сёйлежек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабасы Абу Айюбил Ансари, къардашлар. Бу Абу Айюбил Ансари, барыбыз да биз билебиз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюгер къонакълыкъгъа тюшген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьюне къонакъ болгъан асгьаба. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Мадинагъа гёчюп гелеген заманда, Мадина агьлю гьариси оьзюню ягъындагъы байлыгъын чыгъартып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюгер къонакълыкъгъа тюшмесми экен деп, бирлери айта болгъан: «Бавларын савгъатгъа беремен сагъа», бирлери: «Бахчаларын беремен», бирлери: «Къулларын беремен», гьатта авлетлерин савгъатгъа берегенлер де болгъан, къардашлар. Амма Абу Айюбил Ансари мени йимик зайып адамгъа аламны бийи болгъан Мугьаммат пайхаммар къонакълыкъгъа гелерми деп, оьзюню тёмен тутуп токътагъан заманда, Аллагьу Тааладан амру болуп, Абу Айюбил Ансарини аламны бийи болгъан пайхаммарны алып барып уьюне сыйлады, дей, къардашлар. Оьзюбюз, биз де гьар бир ишге урунгъан заманда оьзюбюзню тёмен тутуп юрюп бажарсакъ, Аллагьу Таала бизин оьр этежек. Амма адамны сан этмей, эсгик этип юрюсек, оьктемлик гелсе юрекге, Аллагьу Таала яратгъан Есибизге лайыкълыдыр оьктемлик, къардашлар. Огъар ким хас болса, Аллагь ону ер этмейли къоймасман деп айта. Бу Абу Айюбил Ансарини уьюне къонакъ болуп пайхаммар тюшген заманда 6-7 ай къалды деп айта. Абу Айюбил Ансари пайхаммаргъа тиледи, дей: «Я Расулаллагь, мен оьрде экинчи уьюм бар, экинчи къатда, шонда чыгъып сен яша, мен тюпде турайым», — дегенде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, дей: «Абу Айюб, мени уьстюме кёп къонакълар геле. Сени уьстюнгден юрюп инжитмеге сюймеймен, мен тюпде къалайым», — деп айтгъанда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа къайтарып сёйлемеди, дей. Абу Айюб шо гечесинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны уьстюнде мен бола алмай ярайгъан затмы? Пайхаммарны уьстюнден юрюп, юрюйген заманда хум тюшюп пайхаммарны инжитермен деп айтып, гечени гече оьзю пайхаммар ёкъ ерден уьйню уьстюнден юрюй болгъан деп айтып эсгере. Эртен болгъанда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа хабарлады, дей, пайхаммар узрусун къабул этмеди, дей. Бир гече, сувукъ гече, оьзлени хабасындан суву сынып тюшген заманда, акъгъан заманда, пайхаммаргъа сув агъа алмасын деп, уьягьлюсю де, Абу Айюбил Ансари де уьстюндеги опуракълары булан ятып сувну жыйды деп айта, къардашлар. Муну хабарлагъанда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам узрусун къабул этип Абу Айюбну, оьзю оьрге чыгъып, Абу Айюб тюпде болду, дей. Ибну Аббасдан айтылынып гелеген гьадис, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабасы Абу Бакр асгьаба разияллагьу ангьу оьзге чыкъмайгъан заманда чыкъды деп айта къыргъа. Муну гёрдю деп айта Умар разияллагьу ангьу. Гёрген заманда Умар асгьаба сорай: «Я Абу Бакар, бу вакъти сени къыргъа не зат чыгъаргъан?» — деп сорагъан заманда Абу Бакар айтды, дей: «Аллагь гьакъ учун, Абу Бакар, Умар асгьаба, мени шо вакъти къыргъа чыгъармакъны себеби мени къурсагъым ач болуп, оьзюмню елеп болмайгъанлыгъыма уьйде къыргъа чыкъгъанман», — деп айтды, дей. Ону сёзлерин эшитген заманда Умар асгьаба: «Валлагь, мен де шой чыкъгъанман», — деп айтды дей. Бу Абу Бакар асгьаба кимдир, къардашлар? Маккада турагъан заманда байланы бири, 40 тюкени булангъы адам, бары да малын Аллагьны разилигине, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сююндюрмек учун къурбан этген адам. Пайхаммардан сонг инг сыйлы адам Абу Бакар, Умар, Усман, Али, инг де сыйлы эки де адам ач болуп къыргъа чыкъгъан, оьзюню елеп болмай къаркъарасын. Буланы экисин де гёрген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сорады дей: «Абу Бакар, я Умар, не иш бар, неге чыкъгъансыз бу вакъти къыргъа?» — деп айтып. Экиси де жавапланып айтды: «Я Расулаллагь, бизин ачлыкъ чыгъаргъан къыргъа», — деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Валлагь, мен де шой чыкъгъанман», — деп айтды дей. Аламны бийи болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны ашама ашы болмай уьйге, ачлыкъ къыргъа чыгъаргъан. Бугюн бизин гьалыбыз нечикдир, къардашлар? Бизин ачлыкъ чыгъарамы къыргъа, ёгъесе тюрлю ашлар чыгъарамы? Тюкенге барып сатыв этеген заманда: «Тюнегюн къалгъан ашны берме, бугюнгю ашны бер», — деп айтып алабыз. Сонг булар уьчюсю де бир болуп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Абу Айюб ал-Ансари къонакъ этеген кюю бола эди мени. Шогъар къонакълыкъгъа барайыкъ», — деп айтды дей. Абу Айюбну уьюне барып, танг этген заманда къапусуна: «Абу Айюб ал-Ансарини уьягьлюсю кимдир?» — деп къычырды дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асыл тавуш да булан жаваплангъан вакътиде, бавда доланып турагъан Абу Айюб Пайхаммарны тавушун эшитип, тез-тез уьйге багъып гелип, къапуну ачды деп айта. Къапуну ачгъан заманда Пайхаммарны бетине къарап, Абу Бакар, Умарны бетине къарама да къарап, ачлыгъын билгендокъ, барып бавдан, хурма терекден бутакъны сындырып гелип, хурмалар булан алдына гелип салды дей. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Я Абу Айюб, сени хурмангны чы биз ашагъан эдик», — деген. «Бу хурманы сатгъан болсанг, пайдасын гёрер эдинг», — дегенде, Абу Айюб ал-Ансари айтды дей: «Мен муну арив сатыв этдим гьали магъа», — деп айтды дей. «Мундан мурат ахыратыма пай болду, сиз ашасагъыз», — деп айтып салды дей алдына. «Сиз муну ашай туругъуз», — деп чыгъып гетип барагъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Абу Айюб, соягъан заманда шо эчкилерингни сютю барын соймассанг, сютю ёгъун соярсан сен», — деп айтды дей. Сойма сой гелип, ай гелип уьягьлюсюне берди Абу Айюб ал-Ансари. Бир ягъын асды дей, бир ягъын къызартды дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны алдына ай гелип салгъан заманда, уьч де эркек олтургъан ашама, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам алып чапилекни бир мюйюшюн де, къызартылгъан этни арасына салма салып айтды дей: «Шулай асыл арив ашны мени уьягьлюм, мени агьлюлерим ашамагъан», — деп айтып, ожакъгъа йиберди деп айтып эсгере, къардашлар. Шо ерде де оьзюню агьлюсюн, яшларын унутмагъан, оьзю ач йимик, олар да ач экенде. Бизин арабызда ашама олтургъан заманда шолай бирибиз этсек: «Я, бу чу къатындан къоркъа, булай этген», — деп айтып сёйлежек эдик. А бизге болмагъа герек уьлгю бизин бийибиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю гьар заман бир ишге урунгъан заманда гележекни гьакъындан хабарлы болгъан. Гьажгъа баргъанлар барыбыз да билебиз, Хандакъгъа. Къазагъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уллу таш чыгъып, уллу ташны сындырып болмай, Пайхаммарны асгьаблары Пайхаммарны чакъырды дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир ургъан заманда Пайхаммар «Аллагьу акбар» деп айтды дей. Бирдагъы ургъанда бирдагъы айтды дей. Шо кепде уьч керен айтгъанда асгьаблар сорады деп айта. «Я, Аллагьу акбар деп айтадынг?» — дегенде, «Биринчи ургъан заманда магъа Аллагьу Таала Византияны къапуларын гёрсетди, экинчисин Персияныкин гёрсетди», — деп гележекни гьакъында хабарлагъан. Амма хандакъ къазагъан заманда Пайхаммарны асгьаблары ашамагъа ач болмай, къурсагъына ташны да къаплап, хандакъ къаза болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гёрсетген заманда асгьаблар ачлыгъын, къурсагъын ачып, Пайхаммар да гёрсетди эки таш барын оьзюнде. Шо кепде ярлы асгьаблагъа гележекде сиз шо кепде уллу пачалыкъланы ележексиз деп айтып, сююндюрген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шо кепде бирдагъы гезик айтды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам: «لتفتحن القسطنطينية فلنعم الأمير أميرها ولنعم الجيش ذلك الجيش». Ачылмакъ ачылажакъ шу Константинополь деп айтагъан шагьар, гьалиги Стамбул. Нечакъы да тизивдюр ол елеген Константинопольну аскери де ва ону башын тутгъан башчысы да деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам макътады дей оьзюню заманында. Абубакар асгьабаны заманында, Умарны заманында, Усманны заманында, Алини заманында бармады дей къазаватгъа Константинопольге. Муавият пача болгъан заманда, Муавият Константинопольге бармакъ учун аскер жыягъан вакътиде гелип Абу Айюбиль Ансари язылды деп айта аскерге. О заманда айтды дей Муавият: «Я Абу Айюб, асгьабланы уллусусан, Аллагь сени сыйлагъан Пайхаммар уьюне къонакъ болмакъ булан, сагъа женнет булан сююнч де берген. 80 йылдан да оьтгенсен, къайда гелесен, уьйде къал сен», — деп айтды дей. О заманда Абу Айюб айтды дей Муавиятгъа: «Я Муавият, сен эшитмегенмисен, لتفتحن القسطنطينية, ачылмакъ ачылажакъ шу Константинополь деп айтагъан Пайхаммарны гьадисин? Шо гьадис булан амал этмеге сююп гелемен мен», — деп айтды дей. 80 йылдан оьтген уллу адам женнет булан сююнч берсе де, Пайхаммар амру этмеген, Пайхаммар макътагъан аскерде болмагъа сююп мен гелемен деген. А бугюн бизин гьалыбыз нечикдир, къардашлар? Пайхаммар амру этген ишлени биз юрютебизми? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам амру этмеген бизин ожакъда яшларыбызгъа 7 йыл битгинчеге Пайхаммарны сыпатын сыпатлама уьйретигиз деп айтып. Ол яш 7 йыл битгенде Къуран булан охума билдиригиз деп айтып. 7 йыл битгенде намаз булан буюр деп айтып уьйретмегенми? Пайхаммар чы амру этген: «Менден сонг сиз уьч затны къояман сизге: мени агьлюмню де сюймекни, Къуранны да сюймекни», — деп айтып буйрукъ этген амру булан. Абу Айюбиль Ансари Муавият булан дав майдангъа чыкъгъан заманда, Маккадан Мадина, Турциягъа ерли нечакъы ёлу барын биз билебиз, къардашлар, 2000 километрден де кёп. Гелме де гелип, давда ортакъчылыкъ этип, яралангъан заманда Муавиятгъа айтды дей Абу Айюбиль Ансари: «Мен гечинген заманда сен мени шу топуракъларда къоярсан», — деп айтды дей. Муавият айтды дей: «Я Абу Айюб, сенсиз мен Мадинагъа нечик гирейим? Мадинаны халкъы мени бетимни таламасмы? Пайхаммарны шо сыйлы асгьабасын сен нечик къоюп геле алдынг душманны топурагъына?» — деп айтып, деп жавап берди Абу Айюбгъа Муавият. О заманда Абу Айюбиль Ансари айтды дей: «Шу топуракъ тангала къыямат гюн болгъанда магъа шагьатлыкъ этгенни сюемен, Пайхаммарны гьадиси булан амал этип гетди шу Абу Айюб деп айтып айтсын деп сюемен. Дагъы да сен мени нечакъы ювукъ этип боламысан, шу Константинопольну чирлерине, тюбюне гёмерсен», — деп айтды дей. Муну амрусун да этип, Муавият гёмме де гёмюп, къайтма айлангъан заманда Константинопольну пачасы, императору яза Муавиятгъа: «Сени эсинге гелеми, — дей, — бу топуракълагъа гелтирип сен сени адамларынг гёмген булан мен оланы къабурну ичинде къояр, — деп айтып. — Сени эсинге гелмесин, сен гетгенде оланы мен чыгъарып, къыр жанлагъа ашатажакъман», — деп айтды дей. Кагъызны айландырып, ари ягъында Муавият язгъан императоргъа: «Шо мен гёмген адамлар къабурундан чыкъса, шо мени вилаятымда бар чакъы бары да христианны оьлтюреген заманда, сизин пачагъыз шулай этген саялы оьлтюремен сизин, — деп айтып, — оьлтюрежекмен», — деп айтды дей. Письмогъа жавап берип, къабурдан къайдан чыгъарсын? Ят гиши чыгъарып къоймасын деп салып, адамны къабургъа, къаравулгъа адам салды деп айта. Шу кепде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны асгьаблары Пайхаммарны гьадисин тутуп, Пайхаммарны амрусун тутуп гелген, къардашлар. Биз де Пайхаммарны умматындан да болгъан сонг, гьарибизни арив асыл атларыбыз да болгъан сонг, хас тишлерден биз де тутмагъа герекбиз Пайхаммарны амруларын. Бу Константинопольну ким алгъан десе, къардашлар, Пайхаммар айтып, 800 йыл гетген заманда Мугьаммад Фатигь деген улан алгъан, елеген. Бу Мугьаммад Фатигьге оьзюгер 21 йыл болагъан улан, 23 битген заманда шо Константинопольну елеген. Пайхаммарны гьадиси загьир болгъан, айтгъан сонг 800 йылдан. А бу Мугьаммад Фатигь ким болгъан? Муну аслусуна къарасакъ, 8 йыл битген заманда бу адам Къуранны гёнгюнден билеген гьафиз болгъан. Имам Къарвани деп айтагъан имам, оьзюню девюрюнде имам Абу Гьанифа йимик аты яй машгьур болгъан, бугъар илмудан дарс берген. Тарикъат ягъындан муну тарбиялагъан Акъ Шамсуддин деп айтагъан устазы. Булар елеме башлагъан заманда, Константинопольге давгъа чыкъгъан заманда, аскерин алып, 23 йыл болгъан Мугьаммад Фатигь, бир жума гетди, арадан эки жума гетди дей, бир ай гетди, 50 гюн гетген заманда бары да аскер башчысы жыйылып гелип айтды дей Мугьаммад Фатигьге: «Сен тутгъан къайданы биз тутсакъ, бары да бизин аскерибиз къырыла. Къой, къоюп шуну къайтайыкъ. Сени атанг да елеп болмады шуну, къой», — деп айтып сёйледи дей. Барын да къувалап чыгъарып, биревню де къабул этмеди бир гюнню узагъына Мугьаммад Фатигь. Муну бу гьалын гёрген заманда аскер башчылары бир-бирини арасында сёйлеп айтды дей: «Шу бир адамгъа тынглажакъ. Шо адамны биз гелтирейик шунда, шону айтгъанын этежек шу», — деп айтды дей. Ол адам да ким десе, къардашлар, ол адам да дюр Акъ Шамсуддин деп айтагъан оьзюню устазы. Устазы гелген заманда палаткасына багъып гирип гетди дей Мугьаммад Фатигьни. Мугьаммад Фатигьни гьайранлыгъын гёрген заманда, бир зат да айтмай, Мугьаммад Фатигьни де алып, Абу Айюбил Ансарини къабурну уьстюне алып барды дей. Абу Айюбну къабуруна алып барма да алып барып, устазы Акъ Шамсуддин айтды дей: «Шу Абу Айюб къайдан-къайдан гелип гёмюлген шунда? Пайхаммарны гьадисин тутуп, Пайхаммарны айтгъан сёзюн ер этмен деп айтып, жан берип гетген шу топуракъларда», — деп, бирден-бир ругьландыргъан. Пайхаммарны гьадисин айта туруп: «لتفتحن القسطنطينية فلنعم الأمير أميرها ولنعم الجيش ذلك الجيش», — деп айтып, шу гьадисин айта туруп, ругьландырды деп айта Мугьаммад Фатигьни. Шо гече Аллагьу Таала башына ой да салып, артындагъы гюн Константинопольну еледи деп айта Мугьаммад Фатигь. Пайхаммарны асгьаблары савунда неге олардан пайдаланмасын адамлар? Гечинген заманда да шо ругьландыргъан, къардашлар. Гьали энди биз къарайыкъ, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам токъташгъан гьадиси бу. «لتفتحن القسطنطينية» деп айтагъан. Пайхаммар макътагъан адамлар ким адамлар болгъан? Пайхаммар макътагъан адамлар Мугьаммад Фатигь де, оьзюню аскери де. Мугьаммад Фатигь не ёлну юрюте болгъан? Имам Абу Гьанифаны мазгьабында болгъан. Устазы болгъанмы? Устазы болгъан Акъ Шамсуддин деп айтагъан. Альгьамдулиллагь, Есибизге мингер булан макътавлар болсун. Бизин де мазгьабыбыз бар, бизин де устазларыбыз бар. Тюз ёлдабыз, Пайхаммар макътап гетген ёлдабыз, къардашлар. Шекленеген гиши бар буса, ачып тарихге къарасын, тарихде болуп битген, гетген зат чы о. Бугъар гьей буса деп айтып болагъан гиши ёкъ. Аллагьу Таала насип этсин бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны шафаатын, бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны баракатын. Бирдагъы, жамаат, айтма сюегеним, юрегим мени къырда туруп, ишлей туруп, гьар затны гёрген заманда, ата юртум шулай ишни этгенлигине бай болуп, оьктемлик гелеген затын айтайым. Сизге Аллагь рази болсун, я Аллагь. Шо мадрасаны бойнугъузгъа алып, шо муталимланы бойнугъузгъа алып, учительлерден айлыкъ береген кюйде жагьил уланлар жыйылып айланагъанны билгенде, бек юрегим оьктем болду. Неге? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къоюп гетген динни гётерип гелеген саялы. Дамаск шагьарда болгъан затны хабарлай Дамаск шагьарны алими, Масжиди Тавба деп айтагъан межитни имамы. Шону сизге де хабарлайым, иншааллагь, пайдасы болур, Аллагь буюрса. Дахдах деп айтагъан Дамаскда къабурлар бар дей. Бу шейх хабарлай. Шонда къабур къазып турагъан гиши болгъан, Абдурагьман деп айтагъан адам. Гюнлени бир гюнюнде гелип, бугъар 49 йыл болагъан вакътисинде бир къатун гиши тиледи дей, бир къабур къазып онгарсанг, оьлюм бар мени деп айтып. Бу тилевге гёре къабурун да къазып онгардым дей, сюекни де гелтирди, къарайман дей, беш-алты гиши ёкъ сюек булан гелген. Адамлар аз саялы, мен муну сюекни салмагъа тюшдюм къабургъа дей. Къабургъа салмагъа тюшген заманда лахтгъа салып битгенокъ, шо къабурну ичи эркин болуп, нурлу болуп гетди деп айта. О гьалны гёрген заманда эсден тайып йыгъылды дей бу Абдурагьман. Ёлдашлары чыгъарып, ону бетине сувлар себип, эсинден гелтиргинче, оьлюню гёмюп, гелгенлер бары да къайтды деп айта уьюне. 2 айдан арадан заман гетип, бирдагъы керен шо къатун гелди дей, бирдагъы керен тиледи дей, къабурну къаз деп айтып. Бу гезик къабурун да къазып бугъар, салма да салдым дей экинчи оьлюсюн де, экинчи гезикде къабур эркин болуп, нурлу болду деп айта. Вагь! Бу гезик эсден таймай чыгъып къабурдан, о къатунну тутуп сёйледи дей: «Сен кимсен? Къайдан гелгенсен? Не амал этеген адамсан?» — дегенде, бу къатун гиши айтды дей: «Мен талайсыз къатунман. Бирини артындан бири, эки де авлетим гетди. Яслы къатунман мен», — деп айтды дей. «Я, бу авлетлеринг сен не амал этеди?» — деген заманда, «Эки ай алда гёмгеним мадрасада илму охуйду, илмуну уьстюнде», — деп айтды дей. «Бу артда гёмгеним агъач устады, шону ожагъын таъмим этип юрюйдю», — деп айта. О заманда бу Абдурагьман къабур къазагъанын къоюп, 49 йыл битген адам, барып Масжиду Тавбагъа, имамына да ёлугъуп, Тавба деп аты бар межитге, илму охума башлады. Илму охума башлагъанда бугъар имамы сорай: «Я, 49 йылдан оьтгенсен, не илму аласан сен?» — деп айтып. И огъар хабарлагъан бары да болгъан затын. Гьали бугюн бу сагьатда да яшларыны эли де Абдураззакъ Ал-Гъаффари деп айтагъан уллу алимлени бириси деп айта. Шону йимик, къардашлар, сиз мадрасаны сакълайсыз, сизге Аллагь рази болсун, я Аллагь. Иншааллагь, онда охуйгъанлар женнет агьлю йимик, ону сакълайгъан сиз де, иншааллагь, женнет агьлюсюз. Иншааллагь, ону сакълап тургъан чакъы заман сиз баракат да болажакъ, юртда талайлыкъ да болажакъ. Бирдагъы бир тилев, бу жума раслангъандыр дагъы, иш этип этилинген де тюгюл, къардашлар, шу бизин районда, Буйнакский районда, Къумукъ юртда Гьасан Гьусейн деп айтагъан гиччи яш бар, авруйгъан, 3 йыл ярым болагъан. Шону имамы тилеген эди Багьавутдин гьажиге: «Багьавутдин гьажи, бу жума сиз чамсагъыз, айтып къоюгъуз гьар», — деп айтгъангъа гёре, шуну мен айтайым деп. Бу улан, 3 йыл ярым болагъан яшны, докторланы хатасындан табалакъ, къурсагъыны ичеклерин гесе, гесе, гесе туруп, амма сизни 10 сантиметр тюгюл къоймагъан. Гьали шуну шу гьалда болгъан заманда, амма шу къатунну да эри де къоюп гетген дагъы да. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисинде бар: исси гюн, сувсапдан яллап оьлюп гелеген заманда ит къуюну дёрт де къырыйындан чабып айланып, сув сюйген заманда башмагъына сув алып берген адам женнет агьлю болду дей. Иншааллагь, шу яшгъа да биз къол ялгъасакъ, ит де тюгюл, къардашлар, адамны баласы. Гьар бизге геле къалды болагъан гюн де дюр. Аллагь шу гюнню бизге гелтирмесин деп айтып, Аллагь учун садагъа этейик. Шуланы адамлары шунда болмагъа тарыкъ къыргъа чыкъгъанда. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.